Imannayen timannayin n tilivizyun tamaziɣt, ansuf iswen di tseddit yaḍnin n usayes-nnun Awal-inu. Ass-a, ad nɣer asekkil n yaq. Yaq. Ɣilad, ẓer iwlafen, trart f iseqsiten. Ma i nettannay deg wawlaf-ad? Ar nettannay Ṭariq. Ma yelsa Ṭariq? Ilsa taqebbut tamellalt. Dɣi, ẓer tiwenst-ad, tessufɣet-d asekkil n yaq. Yelsa Ṭariq taqebbut tamellalt. Ilsa Ṭariq taqebbut tamellalt. Yaq. Yaq. Ṭariq. Ṭariq. Taqebbut. Taqebbut. Yaq, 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 yaq. Yelsa Ṭariq taqebbut tamellalt. Tura, ẓer awlaf, tɣert taguri, tɣert awd asekkil n yaq. Qa, ahaqqar. Yaq, aqrab. Yaq, taqebbut. Qa, iqariḍen. Qu, aquḍaḍ. Qi, tafeqqirt. Ẓer dax awlaf, tɣert tawenst. Imqqur uhaqqar n udrar. Imqqur uhaqqar n udrar. Ifka Rafiq iqariḍen i tfeqqirt. Ifka Ṭariq iqariḍen i tfeqqirt. Ẓer tiguriwin, tessen-iyi tawenst. Ufeqqir, taqebbut, taberkant, ilsa. Ilsa, ufeqqir, taqebbut, taberkant. Ilsa ufeqqir taqebbut taberkant. Seg tsutelt-ad rix-kem ad tessufɣet asekkil n yaq. Yaq, yaq, yaq. Ad nezri dɣi s ugeṭṭum n teftit. Ɣer tarat tiwenst-ad. Yelsa Ṭariq taqebbut tamellalt. Ilsa, ilsa, Ṭariq, Ṭariq, taqebbut, taqebbut, tamellalt, tamellalt. Ilsa Ṭariq taqebbut tamellalt. Ayyuz-nnem. Ass-a neɣra asekkil n yaq. Yaq. Neẓra mamk ittyara deg ugensu n tguri d twenst. Ar nessitim ad tessusem imannayen n useddi-nneɣ Awal-inu. Ar tamsirt yaḍnin, ar tufat. Tanemmirt.